Rimchaksoa sakantikon ia Follow Teer Target channel-ona, da·o na·simang nikrangna gita man·enga Follow Teer Target channel-ko ripengrangmo. Uni gimin date-ko name dakenba nirangbo, 14 ja 5, 2025. Ia video-ko na·simangna anga Budbar salna ra·baenga, na·simang video-ko bon·ona skip ka·gijanba sulsul nirangbo ripengrangmo. Da·ode ripengrang an·ching skangba joljol previous result-rangko nianggen, ian FR aro ian SR-ni gita nianggenmo. Da·ode first round-o baita number kal·achok, ia 98-ko kal·angjok ripengrangmo. Uni gimin second round-ode ian 21-ko kal·angjok ripengrangmo. Da·ode ripengrang na·simangna ia 98 aro 21-o na·simangna unsuccess ong·angjokmo. Success ong·angna gita man·jaha. Maina anga ia salantin ia chart rarako kal·baenga ripengrangmo. Uni a·selo na·simangna target-rangko rim·na gita on·tisa confuse ong·kala ripengrang, indiba na·simang name dakenba nirangbo ia 14 tariko namo. Basakbrangde success-ba ong·ja ripengrang. Jegita target ka·genchim ong·oba success ong·na gita man·ja ripengrangmo, indiba na·simangna ia antini gisepo ia 14 tarikode name daken chance dongaha ripengrang. Uni gimin na·simang video-ko bon·ona skip ka·gijanba sulsul nirangbomo. Da·salo success ong·jani giminoba na·simangba kema ka·pabo. Maina angaba ia salni bako success ong·attaina gita man·jahamo. Da·ode ripengrang joljol ia 14 tarikna house aro ending-rangko name dakenba niangbojokmo. Ian house line ong·a ripengrangmo. House line aro iara ong·enga ending line mo. Da·ode house line-o anga na·simangna mai house-ko man·achim, iano anga sni house-ko man·ane aro gni house mo, 7 house, gni house mo, 2 house. Ine mane ending line-ode ian 4 ending aro uni ja·mano ian 2 ending mo. Da·ode na·sima iako na·simani namnika gita na·simani target donggenchim ong·ode na·sima iako exchange ka·e ra·bo, jekon aganode mo, crossing ka·e ra·na gita man·gen ripengrangmo. Uni gimin anga na·simangna ianoni important gutirangko select ka·e on·atgen, na·sima name dakenba nirikenba ra·rikbomo. Na·simang house line-rangko kal·genchim ong·ode ian 27 important guti ong·a ripengrangmo. 27 aro ending line-rangko kal·genchim ong·ode ripengrang na·simangna aganenga 42 important guti ong·skaengamo. Indimingna da·ode iano na·sima rikna gita man·enga 74. Indake directly kal·na gita man·genmo. 74 aro una agreba 22 mo. Na·simangna ian target ong·e nikbatenggiparangko anga select ka·e on·enga ripengrang, na·sima jerang kal·nachim ia FR-o kal·na gita aro ian SR-o kal·angna gita man·gen. Uni gimin na·sima iako screenshot ka·e ra·bo plus note-o kate ra·bo, jedakode na·simangba altue nie ra·na gita man·gen. Jerang ma·sirikja gital dake nitaibo, jerang ma·sirika na·simang hit gutirangko nienba ra·angskana gita man·gen ripengrangmo. Da·ode ian hit guti ong·gen ripengrang ne. Hit gutio na·simangna anga on·atenga. Name dakenba nirikbo ia 7 house-ni gita 73 aro ian 75, 75, dengiminade 70 mo. Uni ja·manode minggipin 65, 80, aro uni ja·manode ian 28 ong·a ripengrangmo. Da·ode ripengrang na·simang apsan dake na·sima iakoba FR-o kal·na gita aro ian SR-o kal·angtaina gita. Na·simangni idea-ni gita ba target-ni gita badiako na·simang target ong·e nikengachim, na·simang name dakenba nirakenba na·simang choose ka·bomo. Indiba angni target-ni gita na·simangna select ka·atgen. Maina ianon na·simangna angni target-o jekon hit ka·e kal·na nangbatgipako na·simangna on·atenga ripengrangmo. Ianoni important gutide ian 73 important guti ong·a ripengrang, aro uni ja·manode ia 70, aro uni ja·manode ia 80 mo. Ian important guti ong·a ripengrang. Na·simang namnike nikenga ong·ode na·sima iako kal·angbo, ian important guti jekon anga na·simangna saldabale ba salsite mesokatahamo. Jekon na·simang normal-o kal·angna nangachim 65 aro 75 aro 28 na·sima normal-o kal·ange nina gita man·gen. Indiba na·simani idea-ni gita ba target-ni gita na·sima hit ka·e kal·na nange nikenga ong·ode na·sima hit-oba done kal·angna gita man·aigen ripengrangmo. Da·ode na·sima iako screenshot ka·e ra·bo plus note-o kate ra·bo, jedakode na·simangba altue nie ra·na gita man·genmo. Jerang ma·sirikja gital dake nitaiboha, jerang ma·sirika na·simang normal gutiko joljol nienba ra·angskana gita man·gen ripengrangmo. Ian ong·enga normal guti, normal gutio na·simangna on·atenga 30 and 02 mo. 30, 02. Uni ja·manode 06, 84, 04, 91 mo. Da·ode ripengrang na·simangna anga iako on·attaienga, ian FR-o kal·china aro ian SR-oba kal·taichina gita mo. Jekon na·sima apsan dake ianoba na·simani target-ni gita ia FR aro SR-o badiako na·simang target ong·e nikbatengachim, na·simang name dakenba nie ra·rikbomo. Iano anga na·simangna select ka·e on·atgen, na·simang name dakenba nirikbomo. Uni gimin iano skanggipa ian 30 important guti ong·a ripengrang, 30. Uni ja·manode mai guti important ong·skaenga, iano 04 mo. 04-de block number ripengrang, indiba na·simang kal·angna gita man·aigen. Maina block gutirangba kulienga mo. Uni gimin na·simangna on·atenga 04 mo. Da·ode ge·sagipa important target-rangara badia ong·skaengachim, na·simani nikanio gitara ba angni aganani gita na·simangna iano 02 important ong·a ripengrang ne. Uni gimin ripengrang na·sima jeko normal-o kal·na gita nangachim, 84 aro 06 aro 91. Na·simang hit-o done kal·na sikgenchim ong·ode, na·simani idea baksa target baksa meligenchim ong·ode, ia FR-o aro ian SR-o kal·angna gita na·simang hit-oba done kal·angaibo na·simani namnika, na·simani idea jekon melibate niksrangbatenggipako mo. Uni gimin ripengrang na·sima iakoba screenshot ka·e ra·bo plus note-o kate ra·bo ripengrang mo. Uni gimin ripengrang na·simang name dakenba jekon na·simani idea-o target ong·e nikbatengachim na·simang kal·angna gita man·gen ripengrang mo. Da·ode ripengrang na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode na·simang like ge·sako ka·e donangpabo aro uni gimin na·simang gital ong·e ian channel-o sokbagenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·enba donangbomo. Aro na·simang ia bell icon-ko all-o press ka·e donangbo, jedakode gital gital video-ko, gital gital notification-rangko na·simang man·sotaitaina gita man·gen mo. Uni gimin ripengrang, jerang iani video-ko bon·ona chakchike nisoachim, nisogipa sakantikon pilakkon mitelbejok, name dake kal·angchimbo sakantinan, an·tangtangni risk gita an·tangtangni capacity-tena kal·angbo sakantinan, all the best ripengrang mo.